Na pile'l peskwia'tijik, ta'n te'sukunik uktejkewey natami ta'pu kji-pituimtlnaqn jel newt ika'q, ketu' kjijitue'kip ta'n tami tet eteknike, piltue'l ajikiskikl, samqwan me' pemp'tek. Toqo weskemk poqjita'sik miawe'k klapis uktejkewe'l na'kwekl Wikumkewiku's. Muta nike' peskwia'tijik mawkuluk Peskewiku's klapis amskwesewey Wikumkewiku's. Me' kjijitesnen, menaqa askiw kjijitesnen ta'n app poqjita'q, naqa'ta'q wskewaqan. Telta'si apaji-pije'ke'tijik meskilkik, ta'n mu timini mu ketu' ksua'lanuk, awsami-mtue'k wissukwalujik, metue'k ta'n tel-paska'tumk pitlanjij. Mu ketuas na. Metue'k tel-wissukwaluj, aq ukjit kisiku mimajuinu me' aji-mtue'k etuk. Wskewinu'k mikwama'tijik jakej me' tekle'jijik amskwesewe'l na'kwekl Peskewiku's. Tlue'nej naqsi-peskwia'tijik, na mu te'sik na. Na tlue'nej kelu'lk ankita'suaqan ukjit kikjama'tijik nme'j aq wskewinu'k, ta'n kjijitaq te'sukunitaq.